Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Россиын граждан обороналы сӥзем нунал. Со улсын элькунысь спасательёсты кун данъетъёсын пусйизы. Брангуртысь песянайёс выль уж мытӥзы. Черксы борды огназы кылем арлыдоосты юрт ӝутыны кутскизы. Мылкыд карисьёс экономикая тодон-валанъёссэс эскеризы. Огъя Росси диктант гожтӥзы. «Палэзё пужыос». Озьы нимаське Якшур-Бӧдья ёросысь кибашлыослэн Ижкарын усьтӥськем адӟытонзы. Дышетӥсьёслэн ӧнер нуналзы азьын элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко Удмуртиысь тужгес усто дышетӥсьёсты, педагогъёсты данъян конкурсын вормемъёслы дипломъёс сётъяз. Туэ элькун вожвылъяськонэ 245 дышетӥсьёс пыриськизы. Соос пӧлысь 13-ез тужгес устоосыз федерал бюджетысь быдэн 200 сюрс манет басьтӥзы. 50-эз элькун коньдэтысь 57,5 сюрс манетэн пусъемын. Сомында ик уксё басьтӥзы дышетон удысысь мукет ӧнерчиос. Соос но 50 мурт. Кызьы ӟечкыланаз пусйиз Анастасия Муталенко, асьме элькунмы пӧртэм тодметъёсъя олимпиадаосы пыриськись нылпиослэн, Росси конкурсъёсын вормисьёслэн лыдъёссыя куинь азьмынӥсь улосвылъёс пӧлы пыре. Ваньмыз со тӥледлы, дышетӥсьёслы, луыса, ватсаз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез. Мон участвовать кари «Образование» нацпроектын, и туэ луиз озьы, что по рейтингу мынам нырысетӥ инты. Мон солы туж шумпотӥ, со шумпотон мынам гинэ ӧвӧл, со пиналъёслэн но, родительёслэн но, школалэн но, районлэн но шумпотонэз, потому что вань ужам ужмы соос пыртӥ ортче. Элькунысь спасательёсты но кун данъетъёсын пусйизы. Туннэ Россиын граждан обороналы сӥзем нунал. Кунамы таӵе ёзэт 1932-тӥ арын кылдытэмын интыосын омырысь вуись кышкытлыклэсь утиськон понна. Нош туннэ со шуэрес учыръёсты алон но палэнтон сӧзнэт. Ӟечкылан ужрадысь Борис Петров. Граждан обороналэн нуналлы быдэ быдэсъяны пуктэм ужпумъёсыз 15. Одӥгез валтӥсез — тылпуэн нюръяськон. Николай Кельтымов тылпу кысӥсь луыса 10 арлэсь ятыр ужа. Медальёсыз ӧжыт ӧвӧл. Туннэ эшшо одӥгзэ, Москваысь, вылӥ данъет басьтӥз. Соос ваньмыз сямен Пугачёвоысь ожгар арсеналын шимучыръёсты палэнтонэ пыриськем понна. Туэ тулыс но Николайлэн отделениез отчы нырысьёсыз пӧлын вуиз. Кӧня ке ужам, соответственно, боевое развёртывание, весь анекдотын, установка автомобиля на водоём. И вот собере уже везде охват пламени кутскиз и кошким, поттӥзы милемыз, чтобы спасти и сохранить наши жизни, что нам это не чемерал. Граждан обороналэн валтӥсь ужъёсыз — шуэрес учыр дыръя калыкез астэ кызьы возьыны дышетон. Соосты быдэсъяны матысь 10 аръёслы Россия азьмуртлэн указэз юнматэмын. Али трос ужпум мыноз: прогнозирование, мониторинг, ни со кышкытлыкъёслэсь, кудъёсыз кышкытлык ваё улос интыосын, тани приграничной территориосын со туж бадӟым уж, а асьме территориосын со дышетскыны кулэ каждый тани предприятиын, школаын и организациын. Озьы ик каждый руководителез дышетӥськом учебно-методический центръёсын. Граждан обороналэсь куронъёссэ быдэсъян вылысь та нуналъёсы быдэс кунамы МЧС-лэн учениосыз ортчизы. Удмуртиысь спасательёс котькыӵе учырлы дась луэмзэс возьматӥзы. Борис Петров, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Брангуртысь песянайёс выль уж борды басьтӥськизы, кутскизы. Соос черксы борды огназы кылем арлыдоослы юрт ӝутон борды басьтӥськизы. Азьланьтоз Елена Слесарева. Мынам операция вал но, кулыны выписать тӥллям но, 2003 году вал операция но, татчы ӝулко ук, вӧсяськисько. Брангуртысь Анисия Орлова нуналлы быдэ черке лыктэ. Со татчы вуись мукет адямиос сямен ик песянайёслэн огназы кылем арлыдоослы юрт ӝутон пумысен малпанзылы шумпотӥз. Ляб тазалыко, огназ кылем мурт понна шунытэн верам котькудӥз кыл улыны мылкыд сётэ. Больницаын служить тӥськом, онкодиспансерын служить тӥськом. Ну, молитваос лыдӟиськом и висисьёс сьӧры, утялтӥськом висисьёсты. Шӧдӥсько тӥни шумпотон сюлмын, мар-а шуод, что кинлы ке но быгатӥськод юрттыны шуыса. Вот фасад, да. Вот задняя часть, противопожарная лестница, вот. Юрт кык этажъем луоз, отын 20 арлыдоос улыны быгатозы. Вань ужъёсты ас кужыменызы лэсьтыны чаклало, лыдъязы ини, озьы дунтэмгес. Мы будем строить хозспособом. Ну, что это значит? То есть набрали какой-то материал без подрядчиков, потому что где подрядчик, там нужно конкретное финансирование. А хозспособом, это значит то, что есть, мы сделали, только единственное, что нужно, технадзор. Кулэ уж борды басьтӥськизы бере, ваньмыз пӧрмоз, юрттоз Матронушказы но. Озьы нимало татын Московской Матроналэсь мудорзэ. Солэн паймытӥсь, юрттыны быгатӥсь кужымез сярысь верало иконаын тросэн кельтэм кузьымъёс. Мынам Матронушкалы прямо со мыным живой адями кадь потэ. Потому что до того трос калыклы юрттэ, адямиос верало ук ветлӥсьёс. И милемлы же тани иконостасмес лэсьтыны быдэсак юрттӥз Матронушка. Иконостасэз лэсьтон понна мудорез шаерысь черкъёстӥ нуллӥзы, озьы коньдон люканы быгатӥзы. Но туэ та вамышлэсь палэнскизы, табере асьсэлэн черксы вань. Быдэс толэзьзэ кык пол нуналаз татын Матроналы тау карон молебенъёс ортчозы. Бӧрысь ужалозы. Лэсьтӥськон ужъёс кутскемын ни. Ну, тани фундамент кистӥм. Али ӟеч тани, али кымет тани. Кӧня ке улса, сэре кутском цокользэ тырыны. Сэре адӟом дальше по финансам кызьыгес луоз. Туннэлы юртлэсь инъетсэ, цокользэ тырыны вань кирпичсэ басьтэмын ӧвӧл на. Нош ужез лымы усьытозь лэсьтоно вылэм. Сюлмаськемзэс уг вато черкын. Но юрттыса кураськыны уг дырто. Валасез сотэк но юрттоз. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт Элькунмы «Добро в село» нимаськись огъя Россиысь субботнике пыриськиз. Акцилы кутскон сётэмын Дэри ёросысь Шабердысь фельдшер-акушер пунктын. Со сярысь ивортэ элькунысь тазалыкез утёнъя министерство. Огъя Россиысь субботникын Дэри ёросысь эмчиос Шабердинын 40-лэсь трос улӥсьёс пӧлын диспансеризация ортчытӥзы. Соослы юрттӥськизы волонтёръёс. ФАП-ысь стендъёсты выльдӥзы, котырзэ чылкытатӥзы, утялтӥзы. Таӵе акция ортчоз Дэбес, Яр, Можга, Кизнер, Каракулино ёросъёсын но. Мылкыд карисьёс экономикая тодон-валанъёссэс эскеризы, огъя Россиысь диктант гожтӥзы. Туэ ужрад огазеяз СНГ пырись куд-ог кунъёсты но. Кылем арын 700 пала элькунын улӥсьёс диктант гожтӥзы ке, туэ та лыдпус тросгес вал, шуо радъясьёсыз. Ӵукнаысен ик калык люкаськиз ни регистрация ортчыны. Елена Егорова пыр-почгес та сярысь. Экономикая огъя Россиысь диктантэз гурт возёсъя кун академиын ортчытӥсьёс ӧз ик малпаське, ужрадэ сомында калык вуоз шуыса. Куд-ог школаосысь быдэс классъёсын пыриськизы. Лыктэмъёс экономикаен тунсыкъясько, асьсэды ӧнер басьтыны дасяло. Ульяна Захарова кылем арын но гожтӥз диктант, туэ но ужрад трос пайда сётоз шуэ. Мынам пичи дырысен ик потэ валэме экономист, уг тодӥськы малы. Кылем арын юанъёс вал налогъёс сярысь, налоговой система сярысь, а таяз аре ми ум тодӥське, кыӵе юанъёс луоз, но со эшшо но тунсыкогес соин ик. Какой класс имел в виду Адам Смит? А. Государственные служащие. Б. Дворяне. В. Крестьяне. Шотландиысь экономистлэн Адам Смитлэн кылдытэм ужъёсыз, ӟуч классиклэн Александр Грибоедовлэн поэмаосысьтыз люкетъёсыз, экономикая диктантын пӧртэм юанъёс пумиськизы. Котькуд юанлы валэктон шедьтон понна 2,5 минут сётэмын. Ми гожтӥм кылем арын, ну, 100 процент пӧлысь мынам вал 50 кӧня ке процент гинэ. Пайми, мынам ведь потэ мед луоз 100 процент, а луиз 50 кӧня ке процент. Но, конечно, вал 40 но, 30 но процент кылем арын. Ну, кин ке гожтӥз студентъёс или мар. Юанъёс туж шугесь, валантэмесь. Со асьмелы туж кыдёкысь юанъёс. Кылем арын 700 пала шаерын улӥсьёс пыриськизы экономикая диктант гожтонэ. Туэ кӧняез мылкыд каризы, берлогес тодмо луоз. Нимысьтыз площадкаосын сяна, мылкыд карисьёс интернет амалэн гожтӥзы на. 80-лэсь трос балл люкам адямиос ӧтемын луозы Мускоын ортчись экономика тодослэн фестиваляз. Елена Егорова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нырысетӥ бесерман кылбурчилэн Михаил Федотовлэн вордскемез дырысен 60 ар тырмонэзлы сӥзем кӧня ке ужрадъёс чакламын та нуналъёсы. 8-тӥ коньывуонэ Ижкарысь кун филармониын творчествоезлы сӥзем ӝыт ортчоз. Трос пумиськонъёс радъяськозы вордскем нуналаз, 7-тӥ коньывуонэ Яр ёросын. Мынозы писательёс, артистъёс, журналистъёс. И ветломы солэн шайгу вылаз, учкомы вордскем корказэ. И вот пумиськомы солэн родняосыныз. Собере мыном Ярын, отын туж трос тоже мероприятиос малпамын та пумысен. Отын техникумын но, и собере ӝыт концерт луоз. Палэзё пужыос воректӥзы Кибашлыослэн элькун центразы. Таӵе ним улсын возьматонэ ужъёссэс Якшур-Бӧдья ёросысь кибашлыос поттӥзы. Нырысетӥ дунъясьёс пӧлын вал Татьяна Трофимова. Таиз пушкрезь, со вообще реконструкциялы дӥяське. Иднакарын шедьтэмын тӥни та подставка. Но отын вить насечкаез вал. Якшур-Бӧдьялась кибашлыос пӧлысь тужгес егитэз Василий Широбоков. Иднакарысь шедьтос вылэ пыкиськыса, кибашлы крезез вить сиос интые сизьым сиосын тупатса лэсьтӥз. Крезьгуро инструментъёс лэсьтонын ялан выльзэ утчано эскере. Мынам татчыозь умой-умой формаен инструментэ ӧвӧл на ик. Мон весь утчасько на ик со формазэ. Тыршисько котькуд выль инструментэз уже идеальной формаен лэсьтыны. Якшур-Бӧдья ёросысь киужъёсты «Палэзё пужыос» нимаськись адӟытонэ огазеязы. Та емыш соослэн яркыт тодметсы. Палэзь тусо горд буёлъёс пӧртэм ӧръёсын паськыт кутӥсько. Палэзё тусъёсыз понна дӥсьёсмылэн и пужыосмылэн милям Якшур-Бӧдья районын со сыӵе пиштӥсь горд, шунытгем, палэзь тусгем гордъёсты трос кутэмын пужъяськонын но, керттӥськонын но, куиськонын но. Али сое ужасьёсмы выро басьтыны современной дӥськутъёсазы но, росписен но. Улосчиосызлэн адӟытоназы лыктытэк ӧз ӵыд Александр Шкляев. Татчы вуылыса, доре бертам кадь луи, шуэ. Уго кибашлыослэн ужъёссы котьку кылдо экспедициосы вуылэмзы бере. Вашкалазэ туала улонын улӟытыны быгато. сарваос пӧртэм, вот, чеберъян брошкаос но, мар но, инструментъёс, мыным со зэмзэ ик но вуылӥ кадь, мон вуи кадь пичи дыръям но, со эшшо но умойгес со вакыт возьматэмын татын. Якшур-Бӧдья ёросысь кибашлыос удысъёссэс азинтэм сяна, туала улонлэн куронъёсызъя чырмыт вамышто. Чакланъёссы вань: асьме вакытлы тупатса паськытгес радъяны дӥсь вуронэз, синпель кузьымъёсты но корка котырын кутӥськись арбериосты лэсьтонэз. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таяз кӧснуналэ ини, 6-тӥ коньывуонэ, «Элькуновидение 2018» конкурслэн нырысетӥ быръён люкетэз ортчоз. «Мынам Удмуртие» телеканаллэн студияз вуозы вожвылъяськонэ пыриськыны куриськемъёс. Отын тодмо луоз, кин пыриськоз конкурслэн кыкетӥ люкетаз «Аксион» культурая дворецын ортчоно концертэ. «Мынам Удмуртие» каналэз учкисьёс соосын тодматскыны быгатозы телеэкран вылысен ог арня ортчыса. Нош «Аксион» дворецын ортчем конкурслэсь люкетсэ возьматозы 4-тӥ шуркынмонэ. Отын вормисьёсты но вералозы. Жюрие крезьгуръя ӧнерчиос но ёросъёслэн ӵектэм муртъёссы пыриськозы. Асьсэлэсь куараоссэс сётыны быгатозы «Аксионэ» лыктэм учкисьёс но. Йылпумъянъёс лэсьтыку соослэн куараоссы ватсаськозы телеэфир дыръя СМС пыр люкаськемъёсыз борды. Удмуртиысь биатлонлы 50 ар. Сӥё-дано ужрад ортчиз Ижкарысь нылпиослэн творчествозыя юртын. Нырысь вал Александр Ушаков, собере Валерий Медведцев, Алексей Кобелев, Иван Черезов, табере Ульяна Кайшева. Та нимъёсын герӟаськемын Удмуртиысь биатлонэз азинскон, биатлонлэн азинскон сюресэз. Кызьы верало асьсэос спортсменъёс, инкуазен сётэм быгатонлык сяна, туж кулэ на адямилэн ассэ возьыны, кыл кутыны быгатон сямъёсыз. Вераны луоз, биатлон удмурт шаерен юн герӟаськемын. Чапак Ижкарын бичам пыӵал тӥрлыкъёс кутӥсько спортлэн та амалаз. А школа, мынам малпамея, со, шуом, сыӵе, шуом, кыӵе ке но база, кудӥз асьмелы, элькунмылы юрттэ, шуом, кыӵе ке но ассэ возьматыны, малы ке шуоно, спортъя тӥрлык асьме дорын потто, шуом, кыӵе потто. Соин ик биатлонный винтовкаос но, шуом, биатлон но, сыӵе, шуом, производство, со луыны кулэ одӥг интыын. Туннэ та берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ.